Нушаб ишбархӀил бархӀилизиб гӀягӀнибиркур шукрубарес нушаб Аллагьли гьарилла секӀал гибсилис. ВегӀла гӀямруличибад бехӀкайхьили, вегӀла къаркъайс гибси гьунарра гьар секӀал гили, Аллагьли нуша дихӀулра. Гьарилла гибси нигӀматунас нушани сунени бурибси тяхӀярличиб шукрубарес диъхӀейули диахӀелра, къайгъибарили, Аллагьли нигӀмат нушаб гибси гьар секӀай нигӀматлис нушани обязательно шукрубарес гӀягӀнибиркур. Аллагьли нушаб гьариллис тавфикь бараб, достойным образом Аллагьли шукрубарахъес. Аллагьли Кьуръайзиб бурили саб: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. ИкӀули сай Кьуръан Всевышний Аллагь. Кьуръайзив Аллагь викӀули сай: إنما المؤمنون إخوة. ЦӀакьбарили бурили саб, далли Аллагьличи вирхаурти муъминти, сунела лугъти узби саби викӀули сай Аллагь Кьуръайзив. Их биубхӀели, فأصلحوا بين أخويكم. ХӀишала динна узбала ургаб маслигӀят барай икӀули сай. Хъаркабарили саб Аллагьли, субхӀянагьу ва тагӀяла, их дебали цӀакьли бурили сай сунела лугътази, сунечи Аллагьличи вирхаурти, Аллагь Расулличи вирхаурти динна узби, хӀишала ургаб, икӀули сай, маслигӀят барай. واتقوا الله, Аллагьис урухдикӀине икӀули сай. لعلكم ترحمون, тогда, возможно, Аллагьли уркӀецӀибиру хӀушачи. Аллагь Расул хӀядис касалли, хӀядисизиб хъиб, صلى الله عليه وسلم, المسلم أخو المسلم икӀули сай. КъантӀли буралли, Аллагьлис мутӀигӀвакӀибси, Аллагьличи вирхаурси, Аллагь Расулличи вирхаурси, итила гьуни бузахъуси, итила суннатчи кайзурси, хъумартурли Аллагь Расул. Ит хӀела узи сай икӀули сай диннизи. ИшбархӀил бархӀи касалли, нушани гьар нушала дирути гьар секӀил Аллагьмадан детарулив? ГьатӀи, ихдас пример буралли, Аллагьли икӀули сай, иш дуни акӀахъуб, ит акӀахъубла гӀергъи ца ачамалра ит дунъяличи хӀерхӀебикӀули сай. Аллагьли нуша ишар хӀердиахъес эрир, амма ит акӀахъубла гӀергъи ит дунъяличи хӀерили ахӀен. Нуни их селис саб бурси, нушани Аллагьла мас багьандан, дяхӀни багьандан, хъури багьандан, ванза багьандан, се-дигара иш касили, иш дунъяла мас, их секӀил багьандан нуша дургъур. Аллагьли бурибси Кьуръайзиб, узби сабдалли бурибси, хъарбарибси, маслигӀят барая или бурибси их секӀил хъумартурли, Аллагьла Расулли бурибси хӀядис хъумартурли, ишбархӀил бархӀилизиб набчибад касили, умухӀейубли, къайгъи хӀебирули, хъумкартурли ихти хӀядисунира, се ила шайтӀанис диргӀи кайгили, вегӀла нафслис мутӀигӀвакӀили, гьатӀи дургъур нуша ишбархӀи. Их пайда бирси ахӀен. Аллагьли нушаб гьариллисра кумекбараб, Аллагьла хӀядисуни, Аллагьла бурибси Кьуръайзиб гъайра хӀядисунира их хъумхӀертахъули, ихтас мутӀигӀдашахъес.